Nonẹ Ẹdidjana Otete, ẹdẹ 12 rẹ ọmeranvwe rẹ Sẹptẹmba. Orherẹn Kris yono avwanre nẹ e mu avwanre phihọ abọ rẹ ota na. A reyọ isase rẹ ọbe ọfuanfon na nẹ ọbe Iruo rẹ Iyinkọn na, uyovwin rọyen 20, owọ rọyen 32. Asakiephana iniọvo, mi mu ovwan phihọ abọ rẹ Ọghẹnẹ kugbe ota rẹ ẹserọphẹ rọyen, ro vwo ogangan rọ vwọ kpọ ovwan vi, ọ ke rha sa ghare ovwan ukuẹriọ vwẹ usun rẹ otu re ru fo. Ọyinkọn Pọl mrẹ idjerhe ọfa wan vwẹ ebruba kẹ iniọvo na vwẹ Ẹfesọs, vrẹ ota rẹ Ọghẹnẹ rọ vuẹ ayen na yọnrọn gan-an. Ota na ọyen vwiẹ avwanre rẹ Inenikristi. Ọbe rẹ ẹsosuọ ri Pita, uyovwin rọyen 2, owọ rọyen 23. Fọkẹ rẹ ọtiọyena, ota rẹ Ọghẹnẹ ọvo ọyen sa rhuẹrẹ akpọ rẹ avwanre. Iruo rẹ ẹrhuẹrẹ yena ton phihọ vwẹ ọke rẹ wọ vwọ reyọ akpọ wẹn kẹ Ọghẹnẹ. Ota na rhuẹrẹ akpọ wẹn vwẹ erhi, ugboma, vẹ efe rẹ igho, kugbe ẹbẹre rẹ akpeyeren eje. Ota na ji vwo ogangan rọ vwọ kẹ wẹ ukuẹriọ usun rẹ otu re ru fo. Ọnana emu ọvo ro fori nẹ avwanre nabọ roro kpahen. Erhi rẹ Ọghẹnẹ womarẹ ọyinkọn Pọl si emu nana rhe ẹga na. Die kọyen nẹrhẹ o si eta nana rhe Inenikristi ri vwo ukuẹriọ vwẹ evun ri Jesu Kristi nure? Ẹsosuọ eje, ọ dia e vwo ru ukuẹriọ na ọ tota kpahen-en, ẹkẹvuọvo ọ tota kpahen ukuẹriọ na re ke mu phihọ abọ wẹn. Kerẹ emu rẹ udje, wọ sa riuku rẹ uwevwin, yẹ wọ sa reyọ uwevwin tiọyena yeren akpọ-ọ. Siẹvo ihwo gbe rha ghwa ri se we fọkẹ rẹ uwevwin na. Vwẹ idjerhe ọvuọvo na, a kẹ wẹ emu eje vwẹ evun ri Jesu Kristi. Ẹkẹvuọvo Idẹbono vẹ ekru rọyen herọ ri kpokpo ihwo rẹ Ọghẹnẹ, rere ukuẹriọ rẹ ayen vwori ayen vwo je vwo yeren akpọ. Ota rẹ Ọghẹnẹ vwo ogangan ro vwo mu ukuẹriọ wẹn phihọ abọ wẹn, rere wọ reyọ vwo yeren akpọ vwẹ evun ri kemu kemu rẹ ọvweghrẹn na ruẹ. Ọke ri wo de yono ota rẹ Ọghẹnẹ ọkieje, wọ da vwẹ unu ta, ọ cha rhuẹrẹ akpọ wẹn rere wọ mrẹ erhuvwu, ọ cha je kẹ wẹ akpeyeren rẹ obọ ẹkparọ. Ota na cha je kẹ wẹ ukuẹriọ wẹn vwẹ evun ri Kristi. Fọkẹ rẹ ọtiọyena, jẹ owẹnvwe rẹ ota na hwe we. Roro kpahen ota rẹ Ọghẹnẹ ọkieje, rere wo phio evun rẹ erhi wẹn buebun, rere wọ jẹ o sun iroro wẹn. E jẹ a nẹ ẹrhovwo nana. Ọsẹ ọghanghanre, me rhọvwọn ota wẹn, ro vwo ogangan rọ vwọ kẹ vwẹ arhọ, ọ ke rha sa kẹ vwẹ emu eje rẹ edie mẹ vwẹ evun ri Kristi, vẹ esegbuyota, omevwokpotọ, kugbe omavwerhovwẹn. Ota wẹn ruiruo vwẹ akpọ mẹ nonẹna, ọ mọ emamọ rẹ obo rọ tare, odẹ ri Jesu. Isẹ. Uyono ra vwọ ba, ọbe ri Jems uyovwin rọyen 1, owọ rọyen 21. Fọkẹ rẹ ọtiọyena, we chuko ku ogbegbe vẹ omephuo, rere wa rhọvwọn ota na re phihọ evun rẹ udu rẹ ovwan vẹ omevwokpotọ, kidie o vwo ogangan ro vwo sivwi erhi rẹ ovwan. Ọbe rẹ ẹsosuọ ri Timoti, uyovwin rọyen 4, owọ rọyen 15. Roro kpahen emu nana, rere wọ vwọ riẹn ru, rere erere wẹn vwọ vwomaphia kẹ ihwo eje. Vwẹ iroro suoma, rere wo mu ẹro họ uyono, vwẹ ayen yeren akpọ. Kidie uruemu nana ọyen cha nẹrhẹ owẹ se sivwi oma wẹn vẹ otu ri nyo wẹ.